ꓮꓽ ꓙꓵ ꓔꓯ ꓧꓪ ꓧꓪ꓾ ꓢꓲꓽ ꓫꓸ ꓕꓳ ꓶ ꓗꓪ ꓟ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓚ ꓟꓲ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓟꓴ ꓗꓷ ꓟ ꓙꓴ ꓗꓪ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓢꓲꓽ ꓫꓸ ꓕꓳ ꓶ ꓗꓪ ꓟ ꓠ-ꓔ-ꓠ ꓠꓬ ꓮꓽ ꓟ ꓥ ꓡ ꓐꓯ ꓟ ꓙꓴ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓟꓴ ꓗꓷ ꓩꓴ ꓡ ꓥꓳ꓿ ꓠ-ꓔ-ꓠ ꓠꓬ ꓬꓲ-ꓢꓷ-ꓡꓰ ꓗꓴꓷꓼ ꓗꓪ ꓪ ꓔꓲ ꓓ-ꓪꓵ ꓙꓲˍ ꓟ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓠꓯꓸ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓗꓷ ꓟ ꓢꓲꓽ ꓫꓸ ꓕꓳ ꓶ ꓗꓪ ꓟ ꓟꓷꓽ ꓠꓷꓹ ꓝꓸ ꓒ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓬ ꓠ-ꓔ-ꓠ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓚ ꓓ-ꓪꓵ ꓔꓯ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓧꓪ ꓫ ꓕꓴ ꓗꓷ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓠ-ꓔ-ꓠ ꓠꓬ ꓓ-ꓪꓵ ꓬꓲ ꓪ ꓔꓲ ꓦꓲ ꓗꓪ ꓟꓬꓱꓽ ꓬꓰ ꓢꓴ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓥ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓪ ꓔꓲ ꓬꓲ ꓒ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓢꓲ ꓪ ꓔꓲ ꓔꓯ ꓚꓴꓽ ꓬꓲ ꓖꓶ ꓢꓴ ꓕꓲ ꓣꓳˍ ꓟꓲ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓢꓲꓽ ꓫꓸ ꓕꓳ ꓶ ꓗꓪ ꓠ-ꓔ-ꓠ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓟꓳꓸ ꓖꓶ ꓔ ꓟ ꓠꓬ ꓠ-ꓔ-ꓠ ꓠꓬ ꓦ ꓡꓱ ꓐꓳ ꓔ ꓟ ꓚꓴꓽ ꓬꓲ ꓖꓶ ꓢꓴ ꓕꓲ ꓣꓳˍ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓓ-ꓪꓵ ꓐꓰ ꓚ ꓡꓯ ꓘꓳˍ ꓡꓳ꓿ ꓓ-ꓪꓵ ꓠꓬ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓐꓲꓻˍ ꓟ ꓪ ꓔꓲ ꓦꓲ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓢꓲ ꓘꓶꓽ ꓫꓵꓽ ꓢꓲꓹ ꓖꓶ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓟꓶ ꓔꓶꓸ ꓦꓲ ꓗꓪ ꓡꓰ ꓔ ꓢꓰꓽ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓱ ꓶ ꓦꓲ ꓕꓲ ꓟ ꓫꓸ ꓠꓹ ꓟ ꓚ ꓖꓶ ꓔꓬ ꓟ ꓔꓯ ꓠ-ꓔ-ꓠ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓖꓶˍ ꓕꓯ ꓠ-ꓔ-ꓠ ꓡꓰ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓬ ꓠꓴ ꓐꓲ ꓔꓬ ꓠꓬꓲ ꓠꓴ ꓮ ꓡꓲ ꓬꓲ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓛꓵˍ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓒꓳꓹ ꓖꓶˍ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓕꓲ ꓦꓬꓼ ꓗꓪ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓬ ꓠ-ꓔ-ꓠ ꓔꓯ ꓬꓲꓼ ꓟꓬ ꓗꓪ ꓟꓳꓸ ꓖꓶ ꓡ ꓢꓲ ꓓ-ꓪꓵ ꓔꓬ ꓗꓪ ꓙꓰ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓱ ꓶ ꓦꓲ ꓫꓸ ꓟꓽ ꓛꓵꓽ ꓟ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓖꓶ ꓙꓰ ꓠꓹ ꓟ ꓕꓴ ꓪꓽ ꓖꓶˍ ꓡꓳ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓬ ꓓ-ꓪꓵ ꓬꓲ ꓤ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓓ-ꓪꓵ ꓞꓲꓼ ꓤ ꓡꓯꓹ ꓤ ꓔꓯ ꓕꓲ ꓞꓲꓼ ꓕꓶꓻ ꓞꓹ ꓝꓲˍ ꓥꓳ꓿ ꓬꓲ ꓤ ꓢꓳ-ꓡꓳ-ꓟꓳ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓦꓲ ꓔꓯ ꓫꓸ ꓢꓴ ꓥ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓖꓶˍ ꓡꓳ꓿ ꓠ-ꓔ-ꓠ ꓡꓰ ꓪ ꓔꓲ ꓔꓬ ꓗꓪ ꓙꓰ ꓢꓲ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓖꓶ ꓗꓷ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓓ-ꓪꓵ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓣꓱꓽ ꓛꓰ ꓐꓱ ꓶ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓫꓸ ꓟꓳ ꓢꓲ ꓪꓽ ꓘꓴˍ ꓡꓳ꓿ ꓠ-ꓔ-ꓠ ꓔꓯ ꓝꓮꓲ ꓕꓲ ꓧꓪ ꓟꓳꓸ ꓖꓶ ꓔ ꓟ ꓠꓬ ꓓ-ꓪꓵ ꓡꓰ ꓐꓯ-ꓫꓴ-ꓐ ꓐꓰ ꓬꓲꓼ ꓔ ꓗꓷ ꓢꓲ ꓐꓯ-ꓫꓴ-ꓐ ꓖꓳ ꓓꓴ ꓡꓲꓽ ꓡꓰ ꓟ ꓔꓯ ꓑꓲꓸ ꓗꓷ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓶ ꓬꓲ ꓤ ꓗꓴ ꓪꓴꓸ ꓡꓲ ꓬꓰ ꓔꓯ ꓫꓵꓻ ꓝꓲˍ ꓟ ꓗꓪ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓕꓲ ꓙꓵꓹ ꓗꓪ ꓓ-ꓪꓵ ꓠꓬ ꓐꓯ-ꓫꓴ-ꓐ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓤ ꓟꓶ ꓬꓰˍ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓬ ꓓ-ꓪꓵ ꓬꓰ ꓗꓷ ꓟ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓠꓲꓹ ꓒꓴ ꓠꓬꓲ ꓓ-ꓪꓵ ꓔꓯ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓖꓶ ꓬꓲ ꓝꓲˍ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓠ-ꓔ-ꓠ ꓠꓬ ꓓ-ꓪꓵ ꓔꓬ ꓗꓪ ꓙꓰ ꓢꓲ ꓞꓳ ꓐꓳ ꓒ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓐꓰ ꓞꓳ ꓢ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓚꓱꓹ ꓓꓴ ꓙꓳˍ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓟꓸ ꓖꓶˍ ꓡꓳ꓿ ꓓꓴ ꓓꓳ ꓢꓴ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓞꓳ ꓐꓳ ꓦꓲ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓡ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓬꓲ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓮ ꓣꓳ ꓚꓴ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓪꓰ ꓤ ꓔꓯ ꓢꓰꓼ ꓖꓶ ꓙ ꓟ ꓬꓯꓼ ꓠꓬꓲ ꓕꓲ ꓟꓸ ꓡꓰ ꓚꓴˍ ꓟ ꓞꓳ ꓢ ꓮ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓢꓰꓼ ꓢꓲ ꓬꓲ ꓪꓰ ꓤ ꓔꓯ ꓗꓷ ꓙˍ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓟ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓟꓴ ꓖꓶˍ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓔꓯ ꓑ ꓙꓽ ꓡꓰ ꓕꓯ ꓓ-ꓪꓵ ꓠꓬ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓦꓶ ꓔꓴ ꓡ ꓢꓲ ꓞꓳ ꓐꓳ ꓠꓬ ꓫꓱꓸ ꓤ ꓠꓲꓹ ꓟꓽ ꓚꓳ ꓟ ꓪꓴꓸ ꓠꓬꓲ ꓫꓵꓻ ꓒꓯꓹ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓒꓳꓹ ꓖꓶˍ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓕꓯ ꓠ-ꓔ-ꓠ ꓡꓰ ꓞꓳ ꓐꓳ ꓖꓳ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓟ ꓠꓬ ꓠꓴ ꓥ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓖꓶˍ ꓡꓳ꓿ ꓓ-ꓪꓵ ꓡꓰ ꓪꓴ-ꓡꓲ-ꓬ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓟꓶ ꓔꓯ ꓫ ꓗꓷ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓪ ꓔꓲ ꓠꓬ ꓞꓳ ꓐꓳ ꓤ ꓔꓯ ꓫꓱˍ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓠ-ꓔ-ꓠ ꓡꓰ ꓖꓳ ꓟ ꓖꓶˍ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓗꓸ ꓠꓯ ꓠ-ꓔ-ꓠ ꓠꓬ ꓓ-ꓪꓵ ꓔꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓙꓳˍ ꓟ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓟꓷꓽ ꓠꓷꓹ ꓝꓸ ꓖꓶˍ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲ-ꓢꓷ-ꓡꓰ ꓪ ꓔꓲ ꓬꓰ ꓠꓹ ꓟ ꓥꓪ ꓡꓰ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓟꓲ ꓞꓲ ꓟꓲ ꓖꓶ ꓗꓷ ꓢꓲ ꓢꓳ-ꓡꓳ ꓡꓯꓼ ꓒꓯꓹ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓚꓳ ꓙ ꓗꓷꓳ꓿ ꓝꓮꓲ ꓢꓳ-ꓡꓳ ꓡꓯꓼ ꓪ ꓐꓰ ꓬꓲ ꓤ ꓟꓶˍ ꓟꓲ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓖꓶ ꓗꓷ ꓢꓲ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓬꓲ-ꓢꓷ-ꓡꓰ ꓐꓴ ꓐꓰ ꓬꓴ-ꓔ ꓔꓯ ꓙꓵꓽ ꓢꓴ ꓒꓬꓱꓼ ꓬꓰ ꓝꓲ ꓗꓷꓳ꓿ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓲꓸˍ ꓕꓯ ꓠꓽ ꓥꓪ ꓡꓰ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓟꓬꓽ ꓠꓬꓲ ꓡꓴꓽ ꓖꓶˍ ꓡꓳ ꓫꓵꓽ ꓥꓳ꓿ ꓠꓴ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓪꓴꓸ ꓠꓬꓲ ꓥꓶˍ ꓟ ꓬꓰ ꓢꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓕꓵꓼ ꓘꓶꓽ ꓔꓯ ꓟꓳꓻ ꓟꓽ ꓟꓵ ꓬꓰˍ ꓡ꓿ ꓠꓴ ꓠꓬ ꓪꓴꓸ ꓡꓲ ꓬꓰˍ ꓔꓯ ꓯ-ꓟꓷ ꓡ ꓞꓳ ꓡꓯꓼ ꓒꓯꓹ ꓗꓪ ꓮꓸ ꓕꓽ ꓪꓴꓸ ꓒꓲ ꓡꓰ ꓢꓰꓼ ꓗꓷ ꓝꓲ ꓢꓲ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓟꓶ ꓔꓯ ꓠꓴ ꓫꓸˍ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓢꓲ ꓠꓴ ꓠꓬ ꓥꓪ ꓔꓯ ꓟꓳꓻ ꓟꓽ ꓟꓵ ꓬꓰ ꓢꓲ ꓧꓶꓻ ꓕꓶꓻ ꓡ ꓞꓳ ꓪꓴꓸ ꓡꓲ ꓬꓰˍ ꓤ ꓟꓶ ꓔꓯ ꓢ ꓗꓷ ꓠꓬꓲ ꓮꓸ ꓕꓽ ꓪꓴꓸ ꓒꓲ ꓠꓬ ꓠꓴ ꓕꓲ ꓦꓲ ꓢꓴ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓮꓸ ꓕꓯˍ ꓟꓲ ꓟꓽ ꓧꓹ ꓙꓰ ꓐꓯ ꓖꓶˍ ꓡꓳ꓿ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓑ ꓙꓽ ꓡꓰ ꓕꓯ ꓓ-ꓪꓵ ꓠꓬ ꓥꓪ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓛꓬꓻ ꓗꓷꓳ ꓐꓰ ꓠ-ꓔ-ꓠ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓖꓶˍ ꓕꓯ ꓠ-ꓔ-ꓠ ꓡꓰ ꓠꓴ ꓝꓴꓲ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓖꓽ ꓗꓷ ꓗꓷ ꓠꓬꓲ ꓠꓴ ꓠꓽ ꓟꓽ ꓫꓵ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓠꓴ ꓤ ꓠꓽ ꓫꓵˍ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓖꓶˍ ꓡꓳ꓿ ꓠ-ꓔ-ꓠ ꓡꓰ ꓟꓷꓽ ꓠꓷꓹ ꓝꓸ ꓗꓷ ꓟ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓓ-ꓪꓵ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬ ꓫꓵꓻ ꓗꓷ ꓗꓸ ꓠꓯ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓟꓶ ꓐꓯ-ꓫꓴ-ꓐ ꓠꓬ ꓤ ꓠꓱ ꓶꓻ ꓡꓰˍ ꓡꓳ꓿ ꓤ ꓠꓱ ꓗꓳ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓦꓵꓻ ꓡ ꓕꓯ ꓬꓰ ꓔꓯ ꓢꓳ-ꓡꓳ-ꓟꓳ ꓟꓬꓱꓺ ꓖꓶˍ ꓡꓳ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓠ-ꓔ-ꓠ ꓔꓯ ꓓ-ꓪꓵ ꓔꓬ ꓗꓪ ꓝꓮꓲ ꓕꓲ ꓧꓪꓹ ꓝꓲ ꓩꓴ ꓗꓷ ꓢꓲ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓧꓪꓹ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓓ-ꓪꓵ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓢꓳ-ꓡꓳ-ꓟꓳ ꓔꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓠꓲꓹ ꓠꓵˍ ꓟ ꓐꓰ ꓬꓰ ꓔꓯ ꓙꓴ-ꓓꓲ-ꓬ ꓐꓰ ꓟꓬꓱꓺ ꓗꓷ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓯ ꓖꓶ ꓬꓰ ꓝꓲˍ ꓡꓳ꓿ ꓙꓴ-ꓓꓲ-ꓬ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓲꓹ ꓠꓵˍ ꓟ ꓐꓯˍ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓗꓸ ꓠꓯꓸ ꓕꓯ ꓢꓳ-ꓡꓳ-ꓟꓳ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓦꓲ ꓪꓽ ꓘꓴ ꓦꓲ ꓔꓯ ꓫꓸ ꓗꓷ ꓢꓲ ꓢꓳ-ꓡꓳ-ꓟꓳ ꓠꓬ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓬꓲ ꓒꓵꓽ ꓒ ꓒꓱꓼ ꓡꓺꓳ꓿ ꓕꓲ ꓚ ꓟꓲ ꓕꓳ ꓶ 3 ꓕꓱ 5 ꓝꓲ ꓗꓪ ꓪ ꓔꓲ ꓓ-ꓪꓵ ꓐꓰ ꓪ ꓔꓲ ꓟ ꓐꓯ-ꓫꓴ-ꓐ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓙꓱ-ꓣꓴ-ꓢ-ꓡꓱ ꓗꓪ ꓦꓵꓻ ꓔ ꓟ ꓤ ꓠꓱ ꓘꓴꓽ ꓗꓪ ꓟ ꓤ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓠ-ꓔ-ꓠ ꓐꓰ ꓟꓬꓱꓺ ꓗꓷ ꓔ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓐꓴ ꓡꓰ ꓟꓷꓽ ꓠꓷꓹ ꓝꓸ ꓒ ꓠ-ꓔ-ꓠ ꓔꓯ ꓒꓵꓽ ꓗ ꓬꓰˍ ꓟ ꓪꓴꓸ ꓠꓬꓲ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓤ ꓔꓯ ꓠ-ꓔ-ꓠ ꓐꓰ ꓟꓬꓱꓺ ꓗꓷ ꓔ ꓟ ꓥ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓓꓻˍ ꓡꓳ꓿ ꓮꓽ ꓟꓶ ꓐꓯ ꓟꓴ ꓗꓷ ꓗꓷ ꓟ ꓠꓬ ꓢꓲꓽ ꓫꓸ ꓕꓳ ꓶ ꓗꓪ ꓟ ꓟꓷꓽ ꓠꓷꓹ ꓝꓸ ꓒ ꓠ-ꓔ-ꓠ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓟꓴ ꓗꓷ ꓩꓴ ꓡ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓠ ꓠꓹ ꓢꓰꓽ ꓗꓷ ꓔꓬ ꓢꓴ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓔꓬ ꓘꓶꓻ ꓫ ꓟꓳ ꓪ꓿